Hello Mising réngam, Sodiya tokké Buroli bopé kumrísudung. Odokké silo mane, ngo Kajol Norobí, odokké silo ngo ako video biyé mílo vlog video, silok vlog video sé aro video, ngo misamang. Odokké sékosin misam namayoka, appíngé biswas lang, aro mélang. Odokké ngoluk éra sopé mane tabí gamnam taniko gíabotung, gíabola odokké ngoluk bau bí bej uyané appíngé kindupé. Odokké ngoluk bau botté pangné sé area so bej uya, odokké bau bí tabí gamnam mobídaku. Odokké nolum sin ngo mane monam dém lengkanyé, odokké nolu tungu video sém skip mapé appíngé katíl dulang. Odokké ngoluk papa bí supak olokké mupé naram bomna duyé, odokké tani dé ba gamnam tani dok olokké ji ngolum sin tanma na. Odokké supak mane appíngém thalu pasi, odokké tu mane, okolai mane sé komai mane motélok tani asin, tabí gamyé mílo doctor gípap lagimang. Doctor mane, beji odé mane níktum na lai dagé odokké bik dé samar pamna, odokké bulu mopílamang, odokké émpila mane, jarinam to sinaimang odokké mane nappang kokki, joggélam munam dé aiyé pakdak, dé mane tanié aipé aidaku, odokké mane, supak mane mupé ména lengkanyébong video dé. Obo kanna abo kapi kanu. Tang bai ole ono ne. Last. Supak aku kapiné eri doctor song supak aku lai kum inda kaman. Ruman, ruman. 2005 চনত Ani ngogum. Gulamaru. Jeta jok tiyo to gaga. Khet nangor pok nang to noro. Lagi গ'ল। মানে লগে লগে পইচা কাৰণে মানে একদম লখিমপুৰ লৈ গ'ল। বাহিৰৰ ইঞ্জেকশ্যন দিলে। এনেকুৱা গ'ল, 1 বছৰ মূৰত bik alingo sé. Ako lenkangku কি। আৰু যেতিয়া bik dira kono dura sola mai bi tani ba ko. Té mupak gélam nong pé mano té nokké bik takam nong ki mai té pele nong bik tare. Aku tu meral tu sa. Ami pa itu. Bako. Jamai pun dulu na. Jamai dulu tabí jamai kan noksan na si, bikén ko ako. Jamai mana, mana. Asi tabí simílo so kapin tabí, oyo tabí si bílama so. Duné kamu lém lang. Dulu la, aku dulu la, tabí si nyau la. Oke, dui tinibar pa kurang tinibar na. Mol sing mo kurang. O, komu Lakhimpur? Ole ko na. Salina. Wajo pa to. Ai pagbom ni na. Sama. Mane sé ngoluk papa bí, papa mane, mudak do kapi idagan mane dígdang néi, okai dang néi? Mudak do sémpi dak, agre dak, dugre dak, kore dak, appí bik dé dak, odokké aye kira jo kosto parakbo, odokké jibato olop kosto pai, odokké tar pisot dingit okonman kosto pai, matha loike ahe. Émpi dolo appípé mane okubida dudak, réngama. Tabí bikém aomang mutétéma mumoyo, kenmapé mapé, séké séké aomangko yampo reddép sépdak gomsin, ag naparok musumoyo, aro ami sin mubiyoka. Édém kenparak, ga bandonik duparak, agké jara purak dusuparak, niyom nitik dusuparak. Niyom niti jodi kamapé jodi ageran gerka mílo, ba pogla sulsi mopén na molam. Sé hothat runé pínéké binamé, ngo ageran gerbi parung runé píné bila. Odokké ngokké sépé, réngama, giyani dé modang na. Ngo Tinigoriya dolung sokké, district Lakhimpur, odokké ngokké phone number té yampo repé nolu lagidak mílo, 8473013978. Ngok phone number, odok ngom call langku, odok call pé mílo, ngom giyani sim nolu payé, odokké yampo repé gom séka. Kang ngoluk bau bím pamíla mane, are mungélam apiném bulum dolara kula. Apiném bulum dopé típé adjust tigamdak, métna médalang kuma. Ayo kiri pakdak, nappang kiri dé. Sé okai digin pari pari si iyyé lengkéram na dutak. So pakdak kum sada donamko sada sun logot doyé míl kabidang pakjak dangi, aka tak do pakdak démarko dotak. Gotike iyar pore ayo kiri rokom lora sola molang kumang. Supa lori lai. Sugamko moi do lori lang kumai. Ngoluké tabí gamnam tato bí odokké tato. Mane tabí dé okol kídak do nom gampé ikan? Tabí dé mane ngo bahir gílendo dém. Eré yabgo dorla mukdo gamto. O, odokké mane tatok dolungé okolon? Ngokké Ati Amora. Amin tatok amin nokké. Ngokké Monturam ta. Monturam. Odokké mane, tato no, tabí dé gamdak dol kinsutoné kinsumang? Ngo borali bo yé dumla, ko gamto nahi ngo komo mangai. Aro binoko ladu man karungko gamto. Émbam tato tabí dé ajjoné koi botténé? Ajjonéko. Ajja gam dé koi. Odokké mane, tabí gamdak do, mane tato no dígdagané okko kapi dagan? Aro lo ajjoko díggam na agre agre kai, are bino kula. Odo na, mu na. Supak émpé míla, mupak tona aidakkun? Supak ansidungku. Ansidungku. Nolu kadung ibo pé, mane, sékosin misam namayoka, appíngé biswas lang, sé aro ageré, aro agerém gerdagé odokké mane nolu, ngok tabí gamné duji, érémpé motélokké tani gamyé mílo, ngoluk éra sop gíbolang. Odokké number ém bitagai bota dolung amin lubi, sutak bota ngoluk babu, aro ngok channel sopé kala duji, kané takam, appíng Mising réngama, ngok channel sém ekbar kapong. Ayasula share rík bilang. Odo mane share pé míla tani mane kané takam ekbar ekbarko share bi míla mane appíng ngolu Mising réngama eitu kabe gé mane, démpé kiné lamné kabo mílo ngolukko sop gíbolang. Odokké mane tabí gamnamé odo okai mana imana odokké ajan mane bejélungko kinamo dudak ji appíng médagé odokké mane, ngolukko sopé appíngé gíbolang. Odokké mane nolu phone number nolu.